Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Jo, das war das Bild von der Katz, die vermisst wird, für 100 Dollar. Schere, Taschenrechner. Jemand sollte mal ein ernstes Wort mit ihr reden. Nein. Ich hab auch noch eine eigene Villa. Süßi, geh spielen. Süßi. In Ordnung. Da wird Wendy aber echt überrascht sein. Ah, das is die Mutter von der Wendy. Okay. Die Mrs. Testaburger. Moment. Dann zoomen mer uns mal e bissel dra. So. Un Gott, muss meine Tochter dir zeigen, wie das geht? Gucken dann so. Mrs. Testaburger, genau. Sehr gut. Okay, kann ich zurück an die Arbeit? Alter, Wendys Mom hat echt ein schickes Büro. Sei immer schön fleißig in der Schule und dann arbeitest du eines Tages vielleicht auch in so einem Büro. Na je, was e Spießerin. Und wie sieht's dann hier aus? Oh, das sieht doch gut aus. Och, die Crack-Babys. Mit Crackball. Okay. Verbessertes Gegengift. Alles klar, dann weeß ich Bescheid. CBB Videobänder. Da war das dann ihr Büro, wo se hier die Crack-Babys gemanagt hän. Schieb mich höher. Alles nehmen und weiter. Wieder so Yaoi-Bild. Ach du Scheiße. Un CBB Punktetabelle, Edgars Kleber. Sehr schön, den brauch ich zum Crafter. Für höherwertigere Objekte. Was is do dann noch? Do hämmer jetzt... Ah, gesperrt. Okay. Is eventuell später noch wichtig hier. Na gut. Vielleicht kriegen mer auch später erscht die Möglichkeit, sowas zu öffnen. Moment, das war mit so un so. Böller vielleicht? Die helfen nix. En Furz? Nö, der bringt aa nix. Fürze eröffnen uns wundersamerweise leider keine Truhen. Wär auch zu schä gewese. Un hier hämmer T-Mobile, Smartphone un Handy-Ladegerät. Do hämmer's doch, T-Mobile. Gehn mer ins Ammo rei. Un... Willst du ein Vertragsupgrade? Nur zu verständlich. Unbegrenzter HD-Sound, Video-Voicemail, damit liegt dir die Welt zu Füßen. Okay. Das is aber alles etwas zu teuer für mich mit 299 Dollar. Möchtest du einen neuen Vertrag mit bis zu 5 Gigabyte Datenvolumen pro Monat? Nee, lass mal. Sieht's mal mit dem aus. Wir haben neues Zubehör. Der Scheiß verkauft sich von selbst. Boombox-Anzug-Rezept. Ich setz dich auf unsere Mailingliste. Un de Helm mache mer auch noch. Mehr geht erscht mal net. Danke für deinen Einkauf bei T-Mobile. Un? Oh, liebend gerne. Sobald du dich für einen Tarif entschieden hast. Okay. En Tarif muss ich bestelle. Okay. Verkaufen. Mir kenne auch bestimmt von unserer Komponente hier. Oder von unserm Müll kenne mer bestimmt noch was verkaufe. Nee, anscheinend net. Schade. Danke für deinen Einkauf. Ich liebe es, Leuten Zweijahresverträge ohne SMS und Gesprächslimit zu verkaufen. Pff, was ein Arschloch. Un Post Office. Sehr schön. Do gehn mer auch noch rei. So, mal gucke, was mer hier noch alles treffen. Didum, didum, Ladebildschirm. Un, ja. Hier drin Postmitarbeiter, Abschiedsbrief, Rasiermesser, Schaffer, Packband, Abroller. Wieder Fatty Dudu vom Randy Newman. Super Abenteurer Club Newsletter sin diese Pedos, wo sich de Chefkoch do angeschlosse hat, bevor er gestorbe is. Hasenclub für Herren, Willkommenspaket. Ach so, geile Episode. Hippitis, Hoppitis, Dios Domine. Postkarte aus Kanada. Un gesperrt. Pass auf deine Katze auf! Es sind wohl Katzendiebe in der Stadt. Erinnerst du Schneckenpost? Ja, ich erinnere. Ja, ich erinnere. Richtige Briefe. Und erinnerst du auch noch Schreibschrift? Klar, ich erinnere. Haben wir in letzter Zeit nicht Glück mit dem Wetter? Nee, lass mal. So irgendwelche kleine Freaks hab ich jetzt auch noch gesammelt, wie's aussieht. Un hier kommt mer nirgendswo hie. Moment. Die South Park Gazette. Hier wollt ich was hieschmeiße. Und? Sehr schön. Und komm ich do aa noch dra? Nö. Do muss ich erscht mal hochspringe könne oder irgendwas. Schau mer mal. Wie bist du zum Superhelden geworden? Hat der Mob deinen Onkel umgebracht und du findest keine Ruhe, bis er gerächt ist? Es geht dich en Scheißdreck aa. Zeitungsausträgertreiber. Kalte Pizza, Karten voller Erinnerungsbeeren und Tortilla. Sehr schön. Ah, das war das mit dem „Kommt schon, Leute, kommt“ mit de Hybridautos, das Lied. Wie bist du zum Superhelden geworden? Ah, okay. Hat der Mob deinen Onkel umgebracht? Und Nee, ist es etwa... gerächt ist? Ist es etwa Captain Obvious? Komm wieder, wenn du mehr Klassen auf deinem Superheldenbuckel hast. Ja, das ist wahrscheinlich Captain Obvious. Captain späte Einsicht, hän se ihn im Deutsche genannt. Ja, aber ich, Derby-Sieger tötet Alien, Zeitungsausschnitt, sehr gut. Ja, ich glaub, das ist Captain Obvious hier. Und Twilight Boisu. Alles nehmen und weiter. Ach du Scheiße. Aber ich glaub, dann wird Cartman ziemlich wütend, wenn wir mit Captain Obvious e Bild machen. Der hat sich jo geweigert, zu Coon and Friends dazu zu kumme. Weil der jo wirklich relativ bekannt ist, obwohl er einfach nur späte Einsichte liefert. Okay, jetzt sind wir in der Abtreibungsklinik hier. Du zerstörst hier gerade einen zarten Moment. Alter. Sorry, ich mag kenne Kinder. Unglaublich, dass eins von euch Monstern in mir drin ist. Aber nicht mehr lange. Ah, noch so ein Schlucke Nummer. Magazin für Mammographie-Liebhaber. Klebeband und Pümpel. Wir haben neue Vorräte reinbekommen. Trotz knapper Fördermittel. Alter, Kondom der alte Gladiator. Speziell abgestimmt für die Bedürfnisse von Senioren. Oha. Nein. Einen tollen Tag noch. Patients only. Na gut, do komm ich jetzt aa noch net rei. Boah, das war beim erschte, beim Stab der Wahrheit, war das so ein ultra ranziges Level, die Abtreibungsklinik. Das ist so fertig. Das ist einfach so unglaublich fertig alles. Okay, okay. Dann geh ich noch weiter. Möglichst menschliches Leben hab ich dann auch gfunde. Oh, Sechstklässler wieder. Hi, Spielkamerad! Mit den Knallerbsen kannst du Feuer machen oder ein Feuerwerk starten. Versuch's mal. Du weißt, dass der einzig wahre Superheld Jesus ist, oder? Ach Gott. Und du? Hast du die Kätzchen auf dem Schirm? Nein. Aber ja, die Sechstklässler machen wir jetzt erschtmal platt. Und Hey, Viertklässler, komm, spiel mit uns Großen! Oh, ich war selber mit drin. So, Kampfvorteil. Sehr gut. Und enner brennt schon. Na gut. Oh, dem hab ich schon fascht die Hälfte abgezoge. Ein großer Fehler, sich mit Coon and Friends anzulegen. Gut, dann haue mer den in den andere Typ rei. Und sehr gut. Nehmt eure Medizin, Zwerge! Und Craig ist einfach nur der übelste Zyniker, ohne Witz. Mache mer das so. Ich will, dass er Unsichtbarkeit kriegt. Sehr schön. Oh. Igitt. Extra für dich! Ja, toll, jetzt bin ich angewidert. Mann. Hast du dich gerade eingeschissen? Boah, Mann. Nur noch neun. Scheiße, der andere Sechstklässler ist aa noch dra. Oh, leck. Nicht gucken, ihr Schwuchteln! Ich bin drin! Okay. Okay, Kyle. Ich mag, dass du ihn heilst. Oder wie war dann das mit... Das hier. Schützt einen Teamkollegen. Nee, das geht noch net. Geht net so. Dann möchte ich ihn auf jeden Fall heile. Kite zur Rettung! Sehr schön, er zieht ihn zu sich ra. Bitte in glänzendem Polyester! Sehr gut. Mir nicht leid, was jetzt kommt. Und dann spotte ich den erschtmal. Uh, direkt ins Ego! Okay. Dann würd ich noch sage, mir ballern den Typ nochmal zum Jimmy. Und Fantastisch! Sehr schön, der is schon mal K.O. Und angewidert bin ich immer noch. Bereit, Feinde in Machgeschwindigkeit fertig zu machen. Okay. Trifft einen Feind in der Nähe. Und Jimmy? Ich spüre regelrecht das Herzblut. Sehr gut. Aber die Unsichtbarkeit is weg. Spucke. Wetten, das isst du nicht? Ja, wetten, das isst du nicht. Definitiv net. Okay, aber der Typ is immer noch in der... Oh, nee, Nippeldreher. Gefällt dir das, Viertklässler? In der Mittelschule gibt's davon noch mehr. Feind am Boden. Sehr schön. Aber der andere Typ is immer noch in dem Pissebombe-Radius drin. Und das hat den endgültig vernichtet. Kann ich ihn heile, oder? Nee. Moment, ich möcht Jimmy eigentlich wiederbelebe. Wenn was dann Wiederbelebungsserum. Ja. Und nun flieg, flieg! Oh, kannst du ja gar nicht. Blitzfreak ist wieder da! Sehr gut. Blitzfreak zischt los! Versteck dich erstmal weiter hinne, Jimmy. So. Es ist Craig-Zeit, ich meine Super-Craig-Zeit. Schlepp uns nicht weg, Neuer. Ich würd ganz gern erstmal was nehme. Und zwar einen Burrito. Durch, Kumpel! Hervorragend. Jetzt sind wir wieder voll dabei. Ah, Mist. Ultimativer Angriff. Damit kann man echt in die Stratosphäre aufsteigen und diese Kotzbrocken atomisieren. Piu, piu. Sehr schön. Genau, Drachenlaser, die gibt's wirklich. Bereit, Gas zu geben. Okay, Moment. Triff einen Feind in der Nähe. Nee, das mag ich net. Tausche Plätze mit einem Verbündeten und heile ihn. Craig? Nee, mache mer's so. Du willst eine Heilung? Hier. Sehr gut. Das sollte helfen. Super Craig, einsatzbereit. Okay. Geht nur so. Schade, do könne mer noch net hie. Aber Super Craig is bereit für sei Superhelde-Attacke. Moment. Nee, die Felder sind leider alle blockiert. Schade. Schade, hätt ich eigentlich ach ganz gern gemacht. Nee, dann muss ich hier da die Aktion und den Zug beende hier. Und er, kann er schon? Nee, Mist. Nee, leider net. Muss ich ach den Zug beende. Und wieder angewidert. Oh je, der macht das wieder. Selbst in der Hölle kommt nichts dem Zorn des Kite gleich. Dann mache mer das so. Halte durch. Dann könne mer ihn nämlich aus dem Areal ziehe. Das ist ziemlich nice. Na dann, halt. Oh, Bein hoch. Nee, sag net nice, Craig. Macht euch bereit. So, und jetzt mache mer den fertig, den Kerl. Das nenne ich eine Ansage. Okay. Oh, scheiße. Mir sind jetzt aber voll drin. Das hat ihn net eliminiert. Unser Arsch sieht tot aus. Uh. Laut Wetterbericht hagelt's Schläge. Scheiße, net so gut. Hämmer noch Wiederbelebung? Ja, hämmer noch. So, Wiederbelebung. Do is es. So, beleb ihn nochmal wieder. Meine Güte. Ich sollte wohl eher taktiere bei sowas, find ich. Siehst nicht so fit aus, Neuer. Egal. Der kriegt jetzt auf die Schniss. Und das war's dann. Bravo, gute Arbeit, et cetera, et cetera. Du hast gewunne. Sehr schön. Sack mit Hundescheiße hämmer noch gekriegt und 13 Cent. Und noch en Sechstklässler, da hämmer noch so kleine Nebenmission fertig. Perfekt. Hier is noch en Rucksack versteckt. Klebeband, hervorragend. Interessanter Look, Junge und oder Mädchen. Geschlechter sind mir gleich. Junge und oder Mädchen, ach net schlecht. Und hier obe. Aha, geölt Kostüm. Na, do kumme mer aber net hoch, wie's aussieht. Nee. Komme mer do net hoch? Schade. Okay, dann halt net. Dann watschle mer wieder weiter nach links. Ich find allee schon so geil, wie die sich bewegen. Das is so großartig. Man kann hier mit primitivster Technik genau dasselbe erzeuge, wie's in der Serie selber aussieht. Who is Mysterion? Ich hoff, der kommt auch noch bald dazu. Hanabi-Walzer. Alles klar, ja. Gut. Yaoi-Sammler 3 von 5. Und? Wieso das lange Gesicht? Ist deine Katze auch weg? Oh je. Wer sammelt denn hier die Katze? Ich will gerne wissen, was do Kaputtes dann wieder dahinner steckt. Dreifach Ballaststoff, Rindfleisch, Powerbar und eine Sportflasche. Ich bin immer so gespannt, ob do am Ende ach wieder die Zombie-Nazis dann kommen. Oder ob das dann wirklich eher so wird, wie ich denk. Ich weeß es halt noch net. Sie haben heute keine Termine, Ma'am. Aber ich vermute, dass dann BP wieder das Ölloch reißt und, wie hieß er? Und dass dann Cthulhu wieder rauskommt mit seine Dämone. Tweek und Craig, Griff nach der Liebe. Wen haben wir dann do alles abgebildet? Ja, ich glaub, do sind diverse Präsidente noch drauf abgebildet, oder? Und die Michelle Obama is auch noch mit drauf. Der alte Bush, der Ronald Reagan, sie, die Bürgermeisterin und Michelle Obama, kann das sein? Es gibt Gerüchte, dass in der ganzen Stadt Katzen verschwinden, Ma'am. Dürfen Katzen wählen? Nein. Also egal. Alter. Wie sieht's mit dir aus, Leibwächter? Schön, dass sich junge Leute noch für Lokalpolitik interessieren. Wenn die Chefin dir nicht folgt, folg ich dir auch nicht. Okay. Wenn du immer fleißig lernst, dann wirst du vielleicht auch mal Bürgermeisterin von einem Kuhkaff. Ja, toll, ne? Do kann ich aber nix mache. Weißt du jetzt, wer die Bürgermeisterin und mich arbeitslos machen will? Ach ja, noch en Schluck Wasser. Vielleicht, wenn die Bürgermeisterin dir folgt. Und die hat anscheinend keinerlei Interesse, mir zu folge. Die kann ich ja net mal für Selfie anspreche. Okay, do is die Polizeistation. Moment, do kann ich ja durch, oder? Ja, do kann ich ja hin zu dere Tasche. Extra große Rohrzange und Klebeband. Sehr schön. So, bei de Zebrastreife schön brav. Do kommen mer net hie in den Bereich. Auf der Karte nochmal gucke. Ja, do geh ich jetzt erstmal in die Kerch, wie sich das auch gehört. Vorher gehen wir aber noch ins Park County Police, in die Police Station rein. Was bist du denn? Ein Yoga-Lehrer? Schon durch. Nein. Sorry, ich mach nicht mit jedem Selfies. Dann halt net. Sei überhaupt froh, dass irgendjemand noch Selfie mit dir frocht. Und hier? Promoters needed. Comedian Actor. Schnitzeljagd. Cop-Aufnahmejob. Sprich mit Mr. Adams in der Polizeiwache. Okay. Wanted. Also fiese Gestalte hier. Dann sagt der Spaghettifresser zum Polacken: Schlitzaugen schön und gut, aber Nickerweiber haben größere Muschis. Boah, Alter. Alter. Verzieh dich. Mit Anfängern mache ich das nicht. Okay, der feine Herr. Verbrechen zahlt sich nicht aus, außer du bist ein Cop. Beweismittelbeutel voller Beweismittel. Okay. Und, oh. Oh, wen haben wir denn da? Ja, noch so ein Nachwuchsverbrecherschreck, Männer. Hab ich nicht recht? Die Polizei schätzt die Mithilfe besorgter Bürger. Ich denke, wir können unserem Nachwuchsdetektiv einen Kinderspezialfall geben. Okay. Okay, hört zu. Ein neuer Player mischt die hiesigen Syndikate auf. Ein echt übler Bursche. Ein Verbrecherlord, der den gesamten Drogenmarkt der Stadt kontrollieren will. Wir konnten ihn bis dahin verfolgen. Geh da rein und schalte ihn aus. Du gehst vor. Meine Männer kommen nach. Okay. Wenn du den Drogenbaron erledigst, kriegst du diese Nachwuchsdetektiv-Marke. Schick, was? Und jetzt los! Ja, wie in der Folge mit den Junior Detectives. Rassistischer Mistkerl hier. Linkshänder-Killer-Fallakte. Un was hemmer dann hier noch? Nix weiter. Der macht bestimmt kein Selfie mit uns. Kenne mer gar net auswähle, ne? Break Room. Dann, kein Mensch hier. Biomarmeladen-Donut. Leistungssteigernde Trockenmilch. Wiederbelebungsserum, sehr schön, brauche mer. Un sonst, hämmer hier noch irgendwas, was mer hole kenne? Do is noch ener im Müll. Nö. Des Bild kenne mer uns aa noch agucke. Gehn mer nochmol hier uffs Klo. Un mol gucke, wie des vun de Schwierigkeit her is. So. Polizistentoilette. Des is anscheinend für Aafänger. So. Khaki-Stammler. Un Druck aufbaue. Fluss vun LA. Un rausschüttle. Wah. Abwasserhörnche. Oh, do kumme mer in... Ah, do kumme mer ins annere Klo rei. Alter. Yolanda-Kleid-Kostüm. Polizistinnen-Toilette, die is schun härter vun de Herausforderung her. Un angespannter Stanley. Druck aufbaue. Coole Moves. Hundeatem an, na? Un wieder Druck aufbaue. So. Osaka-Schleimer. Moment. Boah, zu viel Koordination für mich. Rausdrücke. Boah, Alter. Ich probier's noch emol. Weil ohne Scheiß, also des sin als Dinger, des is für mei Koordination etwas zu schwierig. So, Santa Maria. Un Druck aufbaue. So, hopp, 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 hopp. Mer hört wahrscheinlich de Drücker so richtig knacke. Un noch emol Druck aufbaue. Oh Mann, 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 Mann. Sehr schön. Un nochmol Druck. Okay, sehr schön. Boah, Mann, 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 Mann. Un so. Boah, wieder net richtig gepackt. Egal. Alter, is des fertig. Kloherrscher. Yolanda Perücke. Un Biogefahrengut. Alles klar. Ah, gut, des war gsperrt. So kenne mer dann hie. Okay. Dann würd ich awwer ach sage, ich mach an dere Stell wieder mein Cut un mir sehn uns morje dann zu Let's Play South Park. Die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje dann. Eier Jan Yankee.